2563 bojor ama Bhogobano Buddho bojor soler. Ar 25/10/19 Ingreji, olode Kristano gonai gona soler. Ikko hoda mui bej no hom, karon nana puruar hoda hoyo, din no hadana, iyan olode mui upojukto somoy mone no gorong. Sei, te ikko hoda ho, hondokke hoda ho, dole dale han padi suni thago, nirbanor hoda, prothom, ditiye, tritiye, choturtho dhyanor hoda, hoi janong ne no janong, jemni hobor pang. Ecche je Bonobhante jonmo hoite ses jibon porjonto, der nirbanor hoda holo, ekko nirbanot diye dhoromoro municchuor gori tuli no palle. Se karone nirbanor hoda mor ikkini mile morot hoide hodung ogla eje. Ar dan de de manucchuni ei sangsara lugibar okto olo, hono ekkan satto hoda no, sikke dano hoda hole motto aga eje. Ar babona hoda judi hoi di do sele, nana jagattun babona hille kolung degi, babona goi dia pagol. Se pagoluno hoda sunili, babona hoda hodung motto ber bere mudo eje. Emon jalat pojjong ikkini, senollai Bhogoban Buddho tar mul hodani olode, "সকল প্রকারে পর অধীনতা দুখ, সকল প্রকারে স্বীয় স্বাধীনতা সুখ, সাধারণে দুঃখ ভোগ করে বহুতর, চারি যোগ অতিক্রম বড়ই দুষ্কর।" Aha, ei songsaror moddhe joto puruar hoda ho, joto puruar ham goro, joto puruar muha puri suk po, joto puruar kolyan mitro suk po, ekmatro olode ei poro odhine no dokkiya duk ar jogodor moddhe nei. Jemon ibe, ei indi bocche de bhantebu, thallo ami hondokke alula dulala gurinei jara bidire ami hadeye, ret din hingiri hadeye, te sen ekmatro thallo ami hoi pari. Bage do golle bago mukka tigo mui ongo. Abada hebo goi bili mui amo bondhu bore hele goi do mor laj gore bora obo. Ei sainori ami thalloi thedong. Te haje ei hodani hodo gele sat sagoro pani sugebo, hodani no purebo. Sen hoi melam nei. Te ikke olode tomare hong, ei duniya songsarot odin Bhogobane hoi dede, holona marelli, dobona marelli, ei odinan sangadik dorgore para. Iyan no hoi Buddho. Sari jog odhik korom boroi duskor tar ortho, kam, bhob, dristi, obidya. Seran jinijottun kibabe guri hadi udo jai, ekmatro iyan olode Buddhor poramorso bade, Buddhor upodes bade, hono darsonik, hono pondit, panit bur marine panit lamba jora josse gari gongrong gongrong gorede, gari pot habine jaide manuccho boyo udo no, udin no pai. Agajedi lo hotta loi tileng tik tik guri manuj hajar hajar mani nejaide se bugganikkyo udin no pai. Ei seran agatte jontrona bebera diye dugottun halaj guri nibatte ekmatro Bhogoban Buddho tar sari ajjo sotto ar ajjo ostangik margor moddhe sari ajjo sotto tar hodagani, Buddho hodagani songkipto hoille olode onitto, dukkho, onatto. Akka bekke goille sari ajjo sotto, akka bekke goille poncho skondo, ajjo ostangik margo, te 37 prohar bodhi pokkiyo punyo sitto, tar pore are obode 42 prohar dhatu. E se karone mottun hobar mone hoide ki, nam rup sotto nohi, nohi kinba jib, nam rup nor nohi, nohi o manob. Istri o purush songga nam rupe nai, nam rupe mile morot togei nei no pai. E hodani hole mottun mide mide pang. E se karone mui amar tor e hodani hole hub mor il oi, tipti oi, kintu ei poribajjanikke bottoman dinor moddhe nei. E kam, ortat poncho hamogunor suk bhog gorana, iyanottun poran bolai hade udi no patton, dugor por duk, dugor por duk, bibodor por bibod, kam, bhob. Puno jonmo obatte manucchune nana pedot nana junit jonmo lobatte nana puroware kormo gotton, tare hoide bhob, ei kam bhob, dristi. Bottoman kallo paille oye mui hi oyonge? Mor jonosamortho age, mottun darbo age, mottun pagol age, he, mui hoda hoi jano, mui degree age. Hi oyede mui hembe? Ei mitte dristi porokale jiyo doja. Ei siyanore har oi jana, moitto agatte, te obidya. Ei se karon ikkine tumi suni thago, nibuli sere manuj, duo manuj, te Nirbanor hoda hoi pari, hintu siyan somoyor dorkar, ikke nirban jiye manuj nei. Be hedar mara edukko edukko manuj onusthanot hom pokke iyot judi 15 hajar manuj on, so pondro 90, sat pondro 105, 105. Hom pokke sat hoite atto idukko manuj sidu odak. Tahole sidu on, ei sidu oineyo nirbanor hoda hobar mor hono poribessan nei. Senotte ikke tumi dole dale tumi dole hanot boro, te obidya iyottun hingiri hade udo jai, ikke mul somossya. Onek jagar moddhe jemon mui hedar marat ekka sebatte sadharon manje nirban no degon, sorgo no degon, norok no degon. Hi golle beberadi uri hani pai, hi golle letto jore jong aji pai. Kalak, kalak, se kormobo manje no degon. No degon hine manje debatte ekkan sok sok guri bette map guri ei 272 ton rol lage, 250 koti tenga ekkan gor areyo. Ei indi obosta buji, songsaror obosta, bebosta bujine buji, manuchunor manob dhormo asoron gorana, Ponchosil lariye Ponchosil asoron gorana, Ostosil lariye Ostosil, ecche je nirban jeiya, sonnasi, ar somaj niti ham goriya, manuchunor durbolota de ikke jen abadoto bondo rageyong 250 koti. Bej noi, 2200 foot, square foot, 2200 foot. Se karone ikkine olode obostagan tumi taronne no taror, obosta olode harap. Moi duja nana puruar manuj, ek pod olode nun. Nunone hotte mui sela, begottun bai mui sela. Harore sogedi no bajai nunone, jare bai tare naj guri, nun ekkan. Arekka olode merei, murisso. Te murisso hotte modoge mui sangadik gom. Aro tara tole tole hotte mui olot daruyo lagong. Ar sinde bacche no mui sore bele do, muiyo hom noi. E olot nun muris tinjon. Tino jone sela, olottonot judi nunon baje, nunon borbad, guli jai, olo doguriye no borbad. Ar judi murisso, ei nunon, murisso judi nunot baje, nuno no borbad, murissoyo dongso oi jai. Tahole ei kine moidu Changma honnoi di bande, Polonayo hom noi, Dobonayo hom noi, omugoyo hom noi. Nun, muris, olo doguri. Ekkan ekkan gurinei nunon bej keleyo begede pai, olottan sumile acchi guri pai. Ar hi di, ei murisso bej kele paga di letto jore sogo pani de dekki oi pai. Ekkan ekkan gurinei hono hamot lagebar hono poribesh nei. Te nunondoi murissiyan, olo doguriyen tinjon egottor ole era, maj, boda hai gele sinde pai, tinjonore poddoti doge mije dile omohotto Nagartala dur bodi hele sua. Sorong guri jai ujonye no eje. Ei senotte tinen ekkan ekkan guri judi senire bebohar golle suottan no udi. Oi ne noi? E toma Changma jatto iddur lega pora siginei, lojja nei de tomatto. BA pai, MA pai, suda sindu dakke thai do jeyong, moi do gujuri gujuri hanilung. No lajai de hongor tui, no lajai de. MA pai gonne tui. Jogasit dibanne ekko ekko no sigi. Thai segarot bojinei tui padit bojinei hanotte tui ojon no lajai de noi hongor. Jogasit dibanne tottun udaillo bai de jaganot, em ba MA pai. Jidukko ukko lega sikko oi, jogasit dibanne sidukko bar no ai. Te lega no sikke manuj tolo to, eto ki olo jolo oye. Ei jen holo, sei karone olode ikkine tumi so, ei nun, muris, olodo guri. Te tel, mosola tele tuk no tele nei, seni loi, holattur gudeyi, maj sekke hebare, jodaitto Nagartala dur bodi suat oi, neyo haja ulle jai, pagadi letto sere jong hebare. Ei senotte olode ikke, teyo sokti, teyo sokti, teyo sokti. Te murisso ijebe odare pele te dongso gore, hoi duo, edare pele ode dongso gore. Tahole bana tara tinjon noi. Tinjon egottor ole suattan je no udi. Muris, nun, olodo guri. Tahole sono ki maj, era, je huno pada, lada, lada pada, soitte naitte. Pele, jogar gori judi di janile te suattan udi. Lada pada do sinu o. Pada hoide sakkani, te lada hare hoi. Koide bigun sigun hoide lada. Te soitte hare hoi. Era maj dabana jai ije senire hoide olode soitte. Te naitte hare hoi more hoijo dekkeno. Soitte naitte dohon manje na naitte hare hoi. Lada pada soitte naitte. Auto din waro deri obo. Naitte honge mui hokke apu. Sammu. Hele jodaitto soro udede. Ei seni hoide naitte honge mui de. Soi harot nada jaide doi na otolo duggo egore. Idur song eje. E soitte naitte hoi tare. Erattun oi suot, e soitte naitte. Te se naitte jogar oi. E se naitte kine, kinen sokti tok seran nun, muris, olot. Se shoktiyeni tara egottor ole hono santi odo noi, tumo uri jebogoi, bongso udibo, borbad jebo. Tahole siyeni dole dale tomare olode alu, bigun, muris, hujok, maj boda banei ne mane toma idu siyen bebohar gora poribo, tomare rana poribo de siyeni loi, bujile hodagan? Tomare jedokkon pojjonto sannye guri tin pot egottor oinei oi, tomare siddo gora no jai, tumiyo hajara hujura nosto oba, ada sijine huju oba. Onyo onyo jinis ada sijine ole hebare, huju ada sijine ole bor hosto, lageleyo no udi, heleyo hukku doi. Bari agatte. Onyo onyo jinis bekkani oddek sijile hebare. Hintu huju emon agatte jinis, heleyo hukku doi, lageleyo no udi. Ekkore beta mu onne huju, huju duma goi. Se karone ekkine mor hub dukker bisoy. E hoyekkan hoda hobatte mui toma muga juri dejjong, nole ebatte hono mottun idu aja no elo. Senotte henjan da hotte hodagani. Ikke senotte uboi pokkottun nun muris oloddo nam dilung, te ikkine bekkun olode tara egottor ole odo noi, ikkine olode ei tomare toi torkari banine bane, ton bhat banine, tomar ugure hingiri tomare ikke je suge raga jai, ikke je maj duma bore hingiri hebare bara gora jai, dulo duma bore hingiri hebare bara gora jai, tin pot egottor gorine, ei bisoy nineni olode ek lombor gurutto. Te senotte Buddhua jadokkun guri seiyo, a Mahapurush Kalyan Mitro Guru Bhantettun pijor guri seiyo, prarthona gorine, noniya gorine pijor guri seiyo. Te Bodhisotto ajol ki te? Dukko mukti nirban, sotto Buddho te, heo nirbanot jebatte teo raji no elo ama Bodhisotto. Ama Guru Bhante more bujei de. Hiya, te jormo oinei oi pire no botto, buro no odo no motto, e sannye guri Siro Kumaran te seiye de. Ene ene, hono hale no pari, Dibongor Buddho prarthona, iya, haidu prarthonai, boran bekkan poripunno oi, ei jekke Buddho, Buddho Goyase gaccho tole, না পেয়ে যথার্থ চারি সত্য দর্শন, দীর্ঘকাল বহু যোনি করেছে ভ্রমণ, এবার পেয়েছি সেই সত্য দর্শন, ভবনেত্রী তৃষ্ণা এবে হয়েছে নিধন, উৎপাটিত দুঃখের মূল, দুঃখের কারণ, পুনঃ ভব পুনঃ জন্ম নাই রে এখন। Ei je jekke hoi pacche, o, ser osongkha kolpo porjonto mui hosto gollung, ekmatro olode ki karon? Mui jeda bade tedung seyong. Ajol, ei jormo hitte oi pai, hitte duk pai, ije te sibere suk peyonge se ojaittere hor. Se ojaitte honna? Ekmatro obidya, ta loge taide trishna. Ei obidya trishnare nai goccho, puno jormo ar puno bhab mui no oma, te Buddho hor iyede nirbanan, bujile hodagan? Ei senotte olode tomare ekkene se upojogi gotto gele bhantere pijor gorine bhante hotte. Bodhisotto hoide tinno niti hoide de mane de, angul dege dege hotte more tinno niti mane de. Monge hi mane bhante? Bodhisotto amolot, nirbanan upolobdhi no gotte. Ekko saide madi dulabo thik gorana. Ek, madi dulabo thik no thele jatto no thai. Madi dulabo thik gorine guri somaj niti thik gore de. Dui, madi dula niti bujot do hodagan. Te hi? Somaj niti. Seni thik guri paile te dhormo niti bo loi, tinno niti loi, manob dhormo hoide ujjol oi. Manuj osohai, manuj asroy pan, nirapottahin manuj nirapotta pan, dugi hamiye sompottiyeni borgot oi, suge santiye hebar on, tije mujunge agajedi honottedi bipottan no eje, tinno niti onumodon, bodhisotto amol hoite, bujile? Ei senotte olode bodhisottor hoda soron golle, a jar phole bonnona gora no jai. Ekkine se karone olode ekkine tumi nibir gorine ecche je purua, tumiyo pujua, ama puro puro chine pujua, purua, puro puro puje ekko soma hurottun dibe tinno sohon. Te sogun indi ekko odok, indi ekko odok, indi ekko odok, tinno boda paro. Tinno bo hurore tel lobiyot gorine puje giribo oi. Sibe ta hutto bobbe noi, sibe ta mujunga hutbe noi, ta palto beyo noi sibe. Heite puje. Bileye hele goi lorallo, hure hele lorallo, gor tuli didi rageye huro unore. Dangor ole habi hebo, jibe dangor oi jibe habi hebo. Ei, tiyo tomare obidyai dojje, sob somoi baje der. Sob somoi baje der. Jibe durbol ole tare tinga der, tare darbo der, tare atroy der. Ei jibe, ei sibere sujuk pele, dangor ole sibere mare, leda pore aro sahajjo gore. Oineno hodagani. Ei senotte sen tomattun bujo poribo, uboi pokke sen bujo poribo. Ei bujine buji, senollai, boli manuccho hoda doge doge, ei judi ham guri amar obosta hi obo? Te bekkune do lega pora sikkiya, manuccho sinodon. Ei badi badi guri hoi dongotte tomare, se karone ekkine tomare hoi duong, Bodhisotto Buddho dhormogan, jara bujibiya, manob dhormo, manuj otto jara bujibiya, te tara olode hi guribiya? Tara je je jadot jonmo lodo sar, te sei jattore hinse no gore, nijor bodole, soritror bodole, manjore upohar goribar bodole tar jibon jog manjore poran heno de, manjore daget no gore, bani anine tenga no loi, bani anine no muguru oi, manuj baji dine tare no pelai. Tar karon senotte nijo jattuot bodhisotto, jekke bado ecche goi, bado jattore te doye gotto, maj ene goi, madaranga bore te doye goi lodon noi, tare pele hebo goi. Bokkere te doye guri no pare, te bana maj jattore te doye gocche. Et jat enne bandoccere doye no gore, edo jattore doye gocche. Bandor enne oringore doye no gore, te bandorun doye gocche te. Ar hi diye? Ei oring enne te oring jattore doye gocche, haron sibe tar jormo, tar gedi gutti. E senotte olode iyot tomare tomar doye gora poribo, tomare tomattun meye gora poribo, tomare tumi doye meye gori nei gori, to ei nijor jattore, tahole jekkon pojjonto jade jade maramari, habahabi, hingsa hingsi, bejattoi habahabi, maramari, gondogol, jedokkon pojjonto ei somajot thebo, dhormo punyo gorine gori tumi santi no peba, hodagan. Dhormo punyo gorine tumi santi peda noi, bujile? Ei ghor bada jagar obab nei, khaddor obab nei, murubbir obab nei, dhormogurur obab nei, heye susto sorir, sei jagat Buddho dhormo desona sunile ar asoron golle sittobo jadi madi ei pap mukto, bejal mukto oine sittobo sriti oine ei gyan lab gorine gori, gyanottun gyan lab oi, gyanottun progga utpotti oine margo lab gorede. Ei je upojukto somoy bo ikkine no ejer. Te senotte olode tumi ikkine hub monojog sohokare tumi ei Kothin Cibor Dan do golle. Kothin Cibor Danor ecche je prai bhikkhu mottun, prai jet bhikkhugun, iya, bekkune lega pora sikkuon, gorot tagode uboj no tan, te pet boron bhat hebeyon, mui sigon tagode hoi sat bhat heyong, mottun siyan monot age, uboj roi diye jeni monot nei. Ami sejanye gonne uboj roi roi, ami roye, senotte bekku Buddho bhikkhu, Buddho sasonot nada manuj, bego ogejor manuj judi probojjo oi tan, sibe muiyo ekjon agonge. Bego ogejor, nada, ela bela, gedi gutti porisoy dile, no sinne manuj olunge judi probojjo oye tan, sibe Jogasiddhi Bhante. E senotte mui lajangotte ikkini, eto lega pora sikkiye, buye jobiniye, gore bariye, jak jomok manuj, tumi eto dukko hitte por, mui do sugi agong. Mui do santi loi mui do agong. Harore mui ei manuj ijebe degong, upojukto ijebe no degong. Ta edara bottomane suk pebak. Bobissotedi moronor pore tara santi ebo, iyen hintu mui no degong. Bujile hodagan? E senotte mul mul hoda tomare hoyekkan hoi dilung. Te ikke olo tomare chesta goriso, ikke morot, mile, te iyot do mui edar maradu nana puribare hoda hoi, ei bibinno jonore hoda hobatte hom duo. Hiya, sotro sotri on manuj bibinno somossya dega de. Ei se karone olode ikke tomare ei ajol tomattun lagibo gyan, gyan, ei gyanottun hondokke gyan lagibo tomattun? Bachar gyan ar lega porar gyan, sei gyan doi ham no obo. Tomattun gyan lagibo hi? Orthat Kolyan Mitro Bonobhante bachai olode sari ajjo sotto gyan lagibo. Sari ajjo sotto gyan judi ole dole dale mile, te milebo, tare hon obostai age tare te sine poribo, jana poribo, morot ole tar obosta an tar jana poribo, bhikkhu ole tar obosta te hono jaganot te age, tattun jen jana poribo. Jani ne jani, jemon moi do army jan, ei Mostafizur Rahman, Sahidul Rahman, Fuad, Kobir, ei somosto siyogun moi do jeda. Gele pujor goron noi je বাংলাদেশের অবস্থা কি হবে? বাংলাদেশের অবস্থা কি হবে? বাংলাদেশের অবস্থা কি হবে? যারা অজ্ঞান তারা নরকে যাবে, দোজখে যাবে, hongor mui. Jarar obosta. Bile hon jat jebak? Hi Bangalun norogot jebak? More army ye pujor gore, lieutenant colonel. Te nahi Changmagun jebak? Je ogyan te moribo, je ogyan te bipodot poribo. Je susil, dharmik, manob dhormo rokka gore, sei manuchchore je maribo tar bipod ebo. Ei jani guri hoi dong mui. He, hoi de thik age. Je tare maribo tar bipod ebo. Jadi moribo ongotte. Ei jani guri mui tare hoi dong. Mostafizur Rahmanore hoi dong jani gurinei. Te se karone olode ikkine, jemon igun ekjon army. Bekkune tarare doran, manuj maronne se ecche doranne army. সেনাবাহিনী। সবাইকে ভয় করে, বুঝেন? সবাই ভয় করে। আর সেনাবাহিনী, সেনাবাহিনী হইল এখন বাংলাদেশের হইল টাইগার, বাঘ। বাঘ, বড় বাঘ। তাহলে এখন এই মানুষ যদি নির্যাতন করলে, নির্যাতন যদি করো, লাঠি দিয়ে মারপিট করো, গুলি করতে এখন ক্ষমতা আছে, ধনও আছে, সম্পত্তিও আছে, অস্ত্র শক্তি আছে, আর কি ধন সম্পত্তি আছে, আর জনশক্তি আছে, রাষ্ট্র শক্তি আছে। কিন্তু এই যে সেনাবাহিনীর যে স্ত্রী আছে, পুত্র আছে, ছেলে মেয়ে আছে, মাতা পিতা আছে, সবাইকে এক রক্তে এক মাংস। শুধু ধর্ম একটা পার্থক্য, বাঙালি আর পাহাড়ি, কিন্তু রক্ত মাংস এক। আমি যেই রাস্তা থেকে আমি এখানে এই পৃথিবীতে আসছি, তাহলে মুসলমান হলেও ঠিক সেই রাস্তা থেকে আসছ। কোন রাস্তা জানো? না, অবশ্যই জানো নাই। সেই রাস্তাটা হইল, কথা যদি বুঝাই দিলে কিন্তু বিচ্ছিরি। আমি আসছে, সবাই আসছে এই দুই দাবানার নিচে, বুঝছেন নি? ও, অর্থাৎ এই কাপড়ের নিচে নারীর পেট থেকে আমি বার হয়েছি, বুঝছেন? তাহলে এইটা হলো সবাই এক করে আসছি, এক করে আমি চলে যাব, বুঝছেন নি কথা? Tahole bekkun matrigorbhottun ami jonmo hoiyei, Bangal, Changma, Hindu, Mog, Tibire, senotte egunore mui hingse gori no parong. Te jemon tare kini, tare ke mari feille je ei army bore, haron upoma, te muruk. Tar ma hanibo, bap hanibo, bei bondhu hanibiyak. Hodot tara fid oi jebak. Taile tar ayuwan tare briddhi gorana dorkar, tare marana dorkar noi. Oine no hodagan, tare marana dorkar noi, tare obhishap dena dorkar noi, proyojon noi. Te dirgho din bajok, dejor modhye shanti srinkhola firi anok, mukko hode upojukto stri putro lalon palon gori nei, duk hosto gune te sagori gori nei, stri putro te dej shason gori pare, ebar upojukto te manuj gori tulok. Iyan olde buddho dhormo, bujhchen ni kothata? Ei senotte olde, hingse hingse tumi bad dibar chesta goro. Ei je kothin chibor dan tumi goror, ei gorotte kothin chibor danot, ed tomar sarthokota odo noi. Hitte bile sarthokota odo noi. Judi tomattun hingse hingse judi tumi tyag gori no paro, lubbon tyag gori no paro, te senotte mui dan hodan hong, tomare bujei diong. Dan, ed tumi dan duor, agedi Changma jador tin parbotyo Chottogramot bana Mog elak, bande elak Mog, se Mog kune uccharon gori donne, bala bala mainch pudbo morito, bolod guru dan dito, suna rupo dan dito, ami peito. Se dokke dokke pani dalot, Mog hoda di honde. Taile senika olni, se karone settundori hoiye je Changma jador, Borua jador tun bhikkhu hoi nei, ta nana kine building oi jiye goi, jare jare building, buddho mondirot onek building oiye. Se karone olde, ekkan gori ne olde, e rajnoitik jara gotton, rajnoitik gottone unor bhul oi hamani. Hitte bile bhul oi. Jemon Dibongkor Talukdar, 98 ingreji oide Dibongkor Talukdare mui dujei dong. Anondo biharot bason der loi di, proti pahare pahare biharot hoide sontrasi asroy loi ne loi agon. Ta hubot agon sontrasi, ta ei jok dorok kina, tattun to nojukti age de to. Joutho bahini age, RAB agon, army agon tattun, ta ene dorok kina, ase niye hobo te. Asole Dibongkoror sen hona motte oporadh oiye Dibongkor Talukdar. Oine no hodagan. Senabahini tara agon, tara hobor peba hudu agon, oine no hodagan. Taile iyan Dibongkor Talukdaror honagan bujoman bhul oiye, hodagan. Haron proti hiyonge hiyonge bihare bihare sontrasi agon bili nei, te jen hoiye, nedot donne. Nedot age. Ei sette olde, iyan khub marattok oiye. Te iyan judi senabahini, Dibongkor Talukdaror hoda loi judi senabahini judi tara bihar mondir judi akromon goror, bhikkhu songhore judi rastaghate judi tara check goror, taile oporadh oi jebogoi. Tomare doye gori hongor, je huno probare bhikkhu sromonore, Musolman bile hujur, je huno ei sonnyasi ba dhormogurure beijjot gorana uchit noi. More byaktigoto more goille goro, osubidhe nei, kintu ei bhikkhu songho jar judi goille oporadh oi, haron hormofolor odhin, sobai hormofolor odhin, bujhchen ni kotha? Eiba hi diye captain ne, na CO, Lieutenant Colonel, CO, CO. আমার কাছে মোস্তাফির রহমান, এখন আমি কথা বলি tar loi, Kowad, Saidur Rohoman, অনেক কমান্ডার আমার কাছে দর্শন হইতো। Ei se karone ei se oiye tare honde tumi je kono jagat jemon mui, hono kale more senabahini more check no goron. Senabahini mui jekke striri dode bere dung, 6 ingreji, 7 ingreji, furut gori ude eine salam dibe. Mustafi Rohomanore honde dujei dong, je iye mui dujeine je tomar senabahini un ki? Mui to ekko rajnoitikbid noi, mui to ekko rajnoitik dol noi, mui ekko buddho sonnyasi. More se salute di boide don tara salam. Ekkore eine re tokkebo madat dibiyak, ostrogan loba goribiyak. Uma, eibe ki? He, tare dagi hoide, bhante, jara hoide duty dibiyak, sentry postot tara tebak, tara hoide nomoskar bo hoide di no paron, amar hoide niyom nei. Tore hoide sorman janei diye hodo. Accha holo, bujilung hongor tare. Ei jen holo, se hoide ei gelle bara, enne ei gelle hille ejongotte Sulongo check postot dagine dagi ama bottan check golle. Ama bottan check gocchon, ei senabahini gelle hille. Ei goto hille mone hoi 7ta 20 minit, 10 minit, 7ta 10 minit di hille mo bottan check gocchon. Anye guri selung, tottuno bou age hongor, tuiyo ekkale moribi, toro ekkale moron obo. A tui mui hi hi degongor, goda deje, deje bidese nedot dega jai, bor bor army senabahini officer-e hoi paron, ar tor hiye mor horoti tor sondeho, holung, te lami jiyegoi. Ei, ije gori soe bol, iyen mor omongol noi. Je onnai gore, tar omongol. Bujile jemon, ei ekko ladi, hoi hudu gelo ekko ladi. Accha, sang hobbijonan de more. Ei bijonan. Ibe loi tare judi majjang, teyo pire pebo. More bacchele muiyo pire pei. Army Lieutenant Colonel tare judi majle teyo pire pebo. Soman bedi, beda. Oine no hodaga. Ei je obohormo gore, teyo bipodot poribo. Teyo olde ode pode tar muri jebogoi. Te mui doye guri hongor, mui ikkine senabahini, Bangladesh senabahini, Lieutenant Colonel, tare mui আপন ভাইয়ের মতো আমি দেখছি আপন ভাইয়ের মতো দেখছি। আপন ভাইকে যেমন কুলত তুলে এরে গরা যায়, আদর গরা যায়, আমি এইভাবে আমি আদর করতে পারি। আমার কোনো জাতি ভেদাভেদ আমার অন্তরে যদি থাকে, মুখে যে কোনো প্রকারে আমার প্রকাশ করবে, জাতির ভেদাভেদ আছে। আমার কিন্তু অন্তরে আমি খুঁজ করিলাম, কিন্তু পাই নাই আমি। তাহলে এখানে সুন্দরভাবে এই যে একটাই আনন্দ, এই বাংলাদেশ বনভান্তের উৎপত্তি হওয়ার সাথে সাথে যে সারা বিশ্ব থেকে যে বাংলাদেশ মুসলমান রাজ্যত কিছু যে বুদ্ধজাত আছে, এই অনেক বাংলাদেশর আমার সাইদুর রহমানে মরে হইয়্যে, kudi kudi teya tarar ay hoy. Orthat dhormo fandattun ejon hoide tomar buddho bhikkhu hoide amar onek hoide labh hoy. Tahole labh hoy, tar labh hoy, ta amare hitte sek goro hongo. Hitte sek goro? Hoide, "Na, na, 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 ami hoide sek gori nai aponare. More sek no gori nei, mo biyun do tumi sek gori do." Ei je hongo. Ei, ekhon bhalo murubbi ekhane ascho, khub bhalo lagche. Tahole ei bhikkhu songho gari theke, onek kale okale, karon onusthaner programe onek somoy ei somoy over hoite jete pare, ret ba ratri hoy, din, je somoy ase, se somoy moddhe jahate bhikkhu songhoi hono hosto na pai, niriho manuj jahate hono bipodot na pore, eta holo senabahinir daitto, ami buji. Te Lieutenant Colonel-e ki buji? কেঞ্জা, এ কথা কি ঠিক? না, ঠিক না। তাহলে একজন নিরীহ মানুষ, ধর্মগুরু হোক অথবা না হোক, বিপদে পড়ছে, লক্ষ টাকা, কোটি টাকা দিয়ে খরচ করে এরার উদ্ধার করা, এটা হলো মানবের ধর্ম। কারণ যার কাছে শক্তি আছে, যার কাছে ধনের শক্তি, রাষ্ট্র শক্তি, মুরব্বীর শক্তি, আর জনশক্তি আছে, এরা দুর্বল প্রাণীকে মারলেও মারতে পারে, উদ্ধার করলে উদ্ধার করতে পারে, বুঝছেন? Tahole oi ekke thare ittu hoiyo, te bei no marekkini. Tahole sundorbhabe thok. Ar jemon pach ingreji, mesor Khayer, Sontuj bile Gontuj, sekke lakke. Sontuj Gontuj, di pokkhoi maramari gori nei, BDR-o doctor ikko mori jeye goi. Silsuri, BDR-o doctor bo mori nei sijo, 1400 army loi udilo de mesor Khayer, pach salot. Bekkun halbi udar. Jare pai tare mari. Te bek jeyong musuot jeinei je thangu mui. Etton hodon bane 85 jon army etton. Etto hongor. Sigun amar bondhu hongor, mor bondhu. Hissu no goribe. Bande matton ne, bo undi mugotton ne, manuj matton ne, bani nejadon. Ah, hongor. Ei retto roiyong benne porine mesor Khayer moi du jeye. Sere sikkito manuj do. Anni guri se roiye, embakko sol tejor, packet ikko nejeye. Sere manje more hengeri bornona goron, hengeri te mal gojan te se roiye te. Adu barine anni onne sol lechani more degoi. Dinedi Khayer mesorore hongotte nam ki? Hoide mesor Khayer. Bari kun jagai? Jamalpur. Mata pita, sikker joggota, mata hoilo nursing, pita hoilo mastor, balo lok. Ami mui onge guru balo lok. Accha, thik ase. Ei pahare ki jonno ascho? Shanti bahinira, ABDF ar shanti bahinira dui pokkho hoye amar BDR ekjon hoide mari dilo. এর জন্য আমি সবাই গুলি করার জন্য এখানে আসছি। আচ্ছা, তাহলে সবাই গুলি করবা? আগে গুলি করলে আমাকে গুলি করো। হ্যাঁ, আমাকে গুলি করো। না, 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 গুলি করবো না। ক্যা? তেহোন তারে বুঝে তো মেসর খায়ের, এখানে একটা খেলা মাঠ আছে। এই খেলা মাঠের মধ্যে সারা রে দুই পক্ষই খেলা খেললো। দুই পক্ষই খেলা খেলার পরে তারা পায়খানা প্রস্রাব করলো, বড়া পায়খানা প্রস্রাব করলো। এই ভোর করে রাত্রি এই পরবার হুড়ে হুড়ে উজু করে হইতে দিতে গেলে দুই পক্ষ তারা চলে গেল। কিন্তু পায়খানা মলমূত্র ওইখানে রয়েছে। আবার গেছে ছেলে মেয়ে ওখানে খেলা খেলে। এগুলো দুষী হইতে পারে? পায়খানা করলো তো রাত্রে যারা খেলা খেলছে, হ্যাঁ? তা এগুলো কি খেলার মাঠে যারা আমি পাইছি এরা কি গুলি করবো নাকি? না, না, সম্ভব না। তাহলে সন্তুজ গন্তুজেরা পায়খানা করছে, এই জনগণ কি জন্য গুলি করবে? এখন যাও, যাও, যাও। Bekkun lami dongai 1400 army. Bekkun lami eichon noi. Ei siyan noloi de pach ingreji. Mongade ei anni ham no gojyo. Tiyan hoyo. Ei jani horinei adam uddhasto oyon ne bek manucchun. Ei sodo bek army un sotto lamiye icchon. Te lamiye ini ei sot ei bohut hoda elo. Ei se karone olode ekkene tumi mui do karon ei army, police, mor do Hedarmarat jiyen agon. Hedarmarat agonge odinni Hedarmara iye Dursuri bazarot ikko subodar agede. Osombob manuj mare. Te bile hotte Jogasiddhi Bante, mo naman Jogasiddhi Bante. Jogasiddhi Bante ami ki gore ami jani nai, era JS gore. Ma, honna ho, bile subodakke hotte, idu ejo hon. Subodakke tui JS gore ke porman peyoi. Sorkarottun tui bedon hor JS domon gori bette. Ar tui JS gore ta porman pai tare gitte guli no goroi tu. Toile tui nokol. Tui porman peyoi te JS gore tare guli no gorine tui te ago. Allah re hotte aro Allah re. Te hoide না, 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 বলবো না। Te oi Dhaka Mirpurot ekko army sena officer ore phone goccho, ikke hissu no hoya. Motte tui JS gore ne no gore, tui do hobor pai. A te iye hoi jiye. Noi de hamani hotte te. Muribo de jiyongor jadi. Mui no marim hongor, tar kormo bol puribo koine muribo de hongor. Tai hi ejo bai no bai de hongor te. Se matte olode ikke tumi jao. Ekko dole dale tumi sil palo, army, police, RAB, egun olode tumi no doreyo, bujile hodagan. Hitte bile no doriba hulung tomare, tarayo manuj, tara bak noi, tarao manuj, tara sorkarottun beton hadon, no doreyo, hintu tomar ontor pobitro goro. Ontor jodi pobitro ole, hon army-e tomare maribo, hon RAB-e tomare maribo. Ar je tomar ontor pobitro oinei, jade jade hinche hinche nei, jade bejade hinche hinche nei, Ponchosillo jodi tumi punganupunganu bhabe ama hodai niguj gori jodi tumi palon goro, moitri bhabona loi jodi thago tumi, tahole ei je tomare mare, mui jodi tomare marom, mui murim, ede marle ede muribo, je mare tar bipode. Bujile hodagan? Haron moronotto hono gedi gutti nei. Doja ele, ei senotte tumi age ontor pobitro goro, ontorore tumi poriskar goro tumi. Jemon hille hom bhikkhune tara dukko prokash gotton. Army une jebabe ikkine tarare check goron, gari je pode gade, jane lojjarjonok iye nei ekkan. Te more do mui honge jedinne more army senabahiniye check goribe, mui no jim, ei jot soi temme, pori temme, anni guri. Ar mui oborad mui jot temme, mui no jim. Mor uju guri no jim. Ei, aaj to Ingreji ejette hille kurban, hoda hoda ecche, AP pulicchune mo bottan check gocchonne. Check gocchon mui pujut guri lammo. তুই দেখস না ইবে কি আছে? Te hodan iye check gocche, muro ugure udi roiyonge. Udi roiyong, army une hobor peyon, Dursuri Bazar mesore elo. Ei jokhon tokhon brigade-ot phone gori, GOC re phone gori, a bangalo hoda do. Te hoye muiyo hoi bangotte ai. Mostafi Rohmane phone gore de, "Huttor baccha AP police." Bantere sormane tui kine iri sari dile de, no dile hoide keli uttallo judi ebang. Hoide, "Madar suk," hoide, "police hoide guli gorbo." Ei Mostafi Rohmane hoye de, "Madar suk," hoide, AP police, uttor baccha hoide, "AP police ami guli gorbo," hor. Ei je police-o, te sottun jiyongoi, jei ne je. Ei, har hille te mesor icche moi du, mesojjo holli di, ei nomoskar ikko jani ne jani hotte, "Bhante, AP pulicchunore hissu no gocchu." Sasti no do tui yen no hoj, ami to hoda obaddo no goribo. Amar samarigo niyom age, samarige bul no goron, samarige oborad goron. Tar oborad oye, tare ami upojukto ami sasti dibo. Bhante tui no hoj tare, tumi sasti no do tui no hoj, te mui no hong ar. Aro senabahini ar Bangladesh sorkaro pokkottun te prarthona gojje. Ei sibere salan dinedi tare delo jul habaiye goi mone hoi. Ei obosta. Tahole iyeni olode ekkan, ekkan olode desor durbhagyo, sudi Changma jador durbhagyo noi, jemon bekkunor olode desor bidire jara agi, desor bekkunor olode durbhagyo. Oinene hodagan. Ei je karone ekkene uboy pokke bekkun tumi ei je punyo goro, jemon tara ecche sunine suni elak, senabahini onek durottun elak. Ene tararo jahate mongol oi, tomaro jahate mongol oi, yogale suge te paro, santi loi te paro. Ar moronor poreyo tumi jahate suk santi nirapotta loi thei paro, ek hodai udi parone chesta goro, ek hodai buji parone chesta goro, Ponchosillore palo. Tomar dan dena thik no or, senotte tumi duk por. Tomattun sil palana thik no or, senotte tumi duk por. Ar bhabona gorana thik no or, pagole dore. Mui siyen upoma duong. Ei Bangladeshor moddhe duijon, duijonor nam otiritto dam, otiritto monga oye, dam bej oye. Iju tenga donne. Ekko olode honna, Bonobhante ole hundi jar tengabo gom hamot lage nole andaj guri donne tenga. Bonobhante naman. Othoso Bonobhanter ortho ki oi antorik bhabe no bujon. Bujili? Ar ide Bangladeshot dam oye segon gaj. Ama idu darbo lagori angedi pelen distiyo segon gaj gunne bejonne am gaj. Segon gaj kole furniture-an dame beja jai. Othoso te segon gajo no dege. Ei Bangladeshor moddhe Bonobhanter nam otiritto dam oye, kintu Bonobhantere no sinuon. Bonobhantere sinile dokkani noi. Te ama plain districtot segon gaj tara no sinuon, no degon. Am gajo furniture ole yo, siyen hote segon gaj, segon gajor mullo dinei dite hiniyen. E no sinuon. Oineno hodagan. Te jemon Reserve Bazar, 1981 Ingreji. Reserve Bazaror moddhe ek furniture-or doganot ek mistiriye furniture banei de. Bekkan dede anjore tebil iye, serom mukke sari mukke dede, e payegun dede horoi gaj. Payegun dede olode horoi gaj, e sere, sere mukke saniyeni dede olode gamari gaj. Moddhe ektoman dede sakkon gaj, segon gaj. De ela segon gajor furniture hinibatte sorottun ecchon. Suot einne Bangalo hotte segon gajo furniture paibe, hoide pawo jai. Ek lombor hono hoide duplicate mal na, ek lombor hoide segon. Ta hadi segon, segon. Anjori sabrai. Iyen segon gaj, judi segon gaj noi, amare angore hok. Te sobot gaj angore bile hedo. Musolmane tara angore hok, tara sobot non te sobot. Hintu gamari gajchan no baccha. E sakkon gajchan baccha di. Iyen goda segon gaj. Judi segon gaj noi, amare angore hok, hoi. Te ode bichoi gurine loi. Siyen bani oyede tar odo 1300, Bangal hininede 4800. Te segon gacchi, bana segon gachan sabarai de, ettoman guri segon gaj. Iyen judi segon gaj, goda segon gaj noi, amare angore hok hoi. Tahole te daman hininede segon gaj, bekkan hinede gamari gaj. Ei iyeno ama Bonobhante ortho ki? Bonobhante ortho olode sil jurona, orthat sil palana, oggenore dongso gurinei gyan utpotti gorana, gyanore utpotti gurinei se gyananore moitri, sogol pranir proti doya moitri utpotti gurinei guri nijor puaji sele meyer proti jettoman ador jotton age, doya age, se doyagan sogol pranir proti soman doya gurinei guri te ei somodo bidorshan bhabona golle dhyan lab oi. Dhyanottun dhyan lab ode ode bohut obogoi sekke bije bije gurinei progga utpotti obo. Proggagan jekke hujot guri bej utpotti obo, hujot guri te margo lab guri dibo, bujile hodagan. Ei senotte olode tumi ek hodai udibo, udi parinei chesta guri ho, ek hodai bojibo, Ponchosillo dole dale ami palebo, hingse hingsi, reza riji iyen ami jittur pare ami no guribong ar, iyen hoi parone tumi chesta goro, unnoti oi jabo go. Jemon mui ikkini ei moham noi, ei poristiti Bangladeshor obostha dol nei, Major General Jahangir Al Mostahidur Rahman. Rahmanno hoda hoi, ei sa bagan guribatte muote ikke Bangladeshot 13 lokkho ton sa gatti age. Bangladesh sorkare sa dibatte Chinuot te chukti gocche. Chin, Afghanistan, Pakistan, ar hon rastrotte sa. Hintu ikkine bottomane Bangladeshot sa heye, Bangladeshot manjore sahida puron gotte 13 lokkho ton sa gatti age ikkine. Sei karone sa bohut ikkine tara dure tara iye gor. Ei more nibondon duon, mui ei je utsaho dongor, ikkine 111 hure mui sa bagan lagei duon, ei taralloi ikkine ami ham guri somane. Ei tara ta onyo kano unnotimulok ham guritte. Gorib manuj thagiye odak, haba habi no gottak, karon begar manuj, sur goror, daget goror, mot kan, sanda, gundu on mot kele. Te judi protidine judi te 1000 1000 tenga judi tar aay oi, te se mon no hebo goi ar. Haba habi no goribo. Hundi manuj agon, hundi manuj nei, sigun toge toge te sigun, te daget no goribo goi ar. Bujjo do hodagan? Ei senotte olode utpadon guri dibatte mui chesta gorongor. Te iyen ei ikkine mone hoi je Jahangir Alom, te bodoli oye, akko nuo chairman ecche, te bottomane Shah Abudot akko chairman age. Ei senotte uboy pokke mui senabahinire hoyong. Sei senabahiniloi bekkunno tara hoinei hoide bhante gor. Haron tui Sontujore tottun tenga diye no pore. Pandujore tenga diye no pore. Gontujore tenga diye no pore. Gonotantrikore tenga diye no pore. Tore bek diye no pore, tui paribi hodon. Ei, te apar manjore utsaho dinei di guri jangor loi ikkine. Te bhalo lagche nahi? এ দেশের উন্নতি হোক, দেশের যাহাতে গরিব না থাক, এই ব্যবস্থা আমি এই পাবলিক দিয়ে আমি চেষ্টা করছি বা বাস্তবায়ন করব, বর্তমানে করছি, আবার ভবিষ্যতে করব। আমরা এই মন মানসিক আছে আমার, আমি বিবাহ করি নাই, ভবিষ্যতেও করব না। তাহলে আমার স্ত্রী পুত্র ছেলে মেয়ে আমার থাকবে না। এই বাংলাদেশের যারা থাকে, জীবিত থাকে বা যারা আছে, ভবিষ্যতে যারা আসবে, এরাই বাংলাদেশের উন্নতি সুখভোগ করবে। আমরা চলে যাব। কোথায় চলে যাব? আমি শ্মশানে আমি চলে যাব। আমি এই দীর্ঘদিন আমি থাকবো না এই দেশে। আমার শ্মশানে আমার যেতে হবে। আমার পরবর্তী আবার মানুষ আসবে, ভিক্ষু সংঘ আসবে, এই যে বাংলাদেশের অনেক জাত আছে, জাত, সকল জাতকে উপকার করতে যে কোনো প্রকারে আমি চেষ্টা করব বা করব, ক্ষতি করব না। আমার হলো এই মন মানসিক, বুঝছেন নি কথা? Tahole ikkine olode, hinjan deri ore nahi pai? Hinjan, hoilo mote? Accha. Ikkine olode tomare dan hodagan ekka hoi dibo. বেশি অন্য দেরি হবে নাকি? হ্যাঁ? এই, আর্মি লেফটেন্যান্ট কর্নেলকে বলছি, দেরি বেশি হবে, দেরি হবে নাকি? না বুঝে, তারা কে বুঝে দে। আচ্ছা, আচ্ছা, থাকো। এখানে মুরব্বি, দেরি হবে কেন? Dan otto tomare bujai dibo. Dan dile bile punno oi, kintu tomar punno no or. Tar proman hi? Dan otto luptiyag, bujili? Dan otto olode luptiyag. Te senotte mui dan magi no jano, mui hotte age luptiyag guri parone chesta goro. Luptiyag jodi ontorottun guri palle, tar pere dohol mukto obo. Te sil palana tomar thik no or. Sil jodi palana, sil otto hi hobor po? Sil palana otto hingse tiyag. Ar tumi sil palo, ponjo sil lo, manuj habode tomare do osubide hiya nei. Manuj hitte habi paro? Manuj hitte obohoron guri paro? Tahole tomattun sil palanan thik no or. Ei dan gorana thik no or, te luptek guri no paro, tomar luppon bari ejer. Te sil palana tomar thik no or, hingsegan bari ejer. Babona gorana thik no or, hitte mada harap o. Babona gorana otto olode hi? Ortat muhore dur guri no patto. Ei badi guri hoi dilunge tumi, sette age tumi luptek guri parone chesta goro. Jemon, Bisaga. Ei Bisaga Dhananjay Srishti, Bisaga Dhananjay Srishti poribarbo. Boiyot poille pa jai, je uno ek somoy durbhikkor somoy tin paba solo bat tinjone dan donne, Pocchek Buddho bore. Tara lak tiya dan no duon. Buddho ki joy, Bonobhante ki joy, Bhante Songho ki joy guri noyo pailak. Sube jabe tin paba solo bat dan don noi di. Hono gale gorib dejot jormo no lon. Hono gale tara nei sobdobo no sunuon. Jiyot je dejot jormo lobak, se dej dhoni, se dej sobbo, adorsoban, doyalu, nirugi, dirgho ayu tara odak, sannye guri peinei, ei Buddho iyot te sinno rageye Bisaga, ei te olode luptek gurinei tara dan donne, bujile? Luptek gurinei dan duon, ei danor phol tara bej guri peyon. Ei tumi olode dan dode, hiloi dan do tumi, bhante mo bobo paj gotto, mo pajabiran kena gom odo, mo bobo ekkena ei sagori pedo, mo bobo jelot je sittun ekka edogoi. Ei somoy teni mui degongotte tomare, jegun jelot jeyon, jelot jeyonne egun hotte tumi prarthona goro mo idu. Bekkun tumi jelot ago. Hitte jelot ago? Ponjo sil palei no paro. Sompotti age, sompottir malik nei tumi. Ei tenga hamele hei no paro. Adamot berele dor. Jarot somile dor. Bazarot gele hono Bangale haibek ni. Hono armiye maribek ni. Te jaro bidire somile hono phandu je hebakkoi ni. Hono gondu je hebakkoi ni. Hono sondu je hebakkoi ni. Nana puroar dor. Toile tumi jelot agode. Jat jelot agode tumi. Bujile hodagan? Karagarot agode tumi. Ei karagarottun mui uddar guri no parim tomare. Hiya? Mudo bidire hagojchan age, iyeno mottun thela guri, iyen sara jibor age no pari. Todrup ei jonogon, dukker poran bola bekkun mon mudo bidor noi. Noi, hodagani no bujon, palei no paron. Tomare pod dege dibo, sei podo doge tumi adile, tumi jelottun tumi mukto obade. Tumi jelottun mukto oi paribe, tumi jelottun halas oi jei paribegoi. Te ikkine olo, te tumi ei je dan duo, sil palo, bhabona goro, otto olode luptek goro. Te tomare hujuli gorir, dosso sil tumi pale parone tumi chesta goro. Dosso sil jedokkon tumi pale no paribe, sedokkon tomar bipod age. Te Buddho dhormot age, ei jemon Bharodot jeinei je hoi piyonggoi, ajpude Bharodot jeinei, bhante hanodonnoi manuj, bhante, "A tomar hi oye?" "Bhante amare songho bara gocchonne." "Hiya? Bhante dagire hi anya anya bekkom gocche, odo songho bara gocchon, ei mono duge ami hanitti." "Ai, tui do songho bidire de, tui ene songho bara hongor." "Ai, e bejar oye, ai, hi songho bara de bhante." "A, de, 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 songho bidire ole iya ichanu bhavato, iyakkane va daiccenti bhinsanang hoi de." "Oi, no parong do, bhante mui giri." "Ai, e songho bara hoine ragitti hongor. A, de, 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 hongor, bado no degoi ar, se bhante bore songho bara gori degoi jangor ba." Tui ene songho bara dejos. Buddho dhormo diyan bidire thak, senot bidire songho boya bodes. Oyo je hotte aro. De je bhante hoi bile hotte, dal oi no paribo de hotte bile aro. E senotte olode nun morij olodo guri tinanor sokti hoda hoi duon. E jogodor moddhe santi pede sele songho ajai tumi ham no goccho. Ek kora tumi ei Buddho, dhormo, songho tinanor asroy loi, loinei loi judi solid bhabe judi thei parode oi, santi peba jibonor moddhe. Ar judi sottu bekkong gorode oi, tomar duk toga potto noi, tomar dukkon tomar idu lungibogi. Bujile hodagan? E senotte olode tumi ikkine dosso kusol kormo, heyedi tinno sil pale paronne chesta goro, basonik serbo sil pale paronne chesta goro, manosik tinno sil pale paronne tumi chesta goro. Heyedi prani hotte no goccho. Je hono prani, bor prani, sigon prani, hebatte, bejibatte, maribatte, tenga pebatte, prani hotte no gocchori thei paronne chesta goro. Tahole ekkuo, bebisar no gocchori thei paronne chesta goro. Dibi hoibe gela. Dibiya, sur no gocchori thei paronne chesta goro. Tinno, he heyedi tinno sil palai. Prani hottettun biroti, ar bebisarottun biroti, ar ikko hidi, sur guranattun biroti. Tahole tinno sil pale paronne chesta goro, heyegan suddho oi jabo. Heyegan jekke tomar suddho obo, adalot gonna manjor ashirbad dile, ashirbad lagibo. Hiju na hiju ashirbad lagibo, bujile? Tahole basonik mije hoda no hoiyo, somprolap bakko no hoiyo, ei birida hoda no hoiyo, ar hidi purus bakko hoda no hoiyo. Mije hoda, ekjonore ekjonor thoga thogi no gojjo, tare hoide mije hoda, mije hoda no hoba. Te somprolap bakko, e hoda undi, o hoda undi hoine manjore hojje baje no do. Hojje baje dinedi gulo hodo, tenga pebar sanye ham no gojjo, tare hoide somprolap. Somprolap bakko tumi no gojjo. Birida bakko, je hodagani hole nijoro mongol noi, oporjonoro mongol noi, nijor jador, dejor, hono ihokal porokal sartokota noi. Ei tare hoide somprolap. Tedeleng tedeleng solasoli, rojona gura guri, senore tumi bad duo. Tare hoide somprolap. Te purus bakko. Purus bakko ortho olode, ei ama Bono Bhantere rakkon, Jogajidhi Bhantere yo rakkon, rogun bile dangotte. Ekko more pujor gorette, sekke je Bono Biharot elu, Bhante Bono Bhante ettoman hira, iya ahi rak pele de, homole hare mugocche guri. Ahi ara hija kare de jol gore de, te tare hotte Bono Bhante rang. Te maikko loi hoda hor, maikko dura gotte guri. Mui indi hongor sindi nigili jatte robo, rag no udu. Bhante robo dangor gore de no bujo hine hono. Te tare bujei dilungi, purus bakko ortho. Ecche je edatto sompotti age, 5 lakh tenga age. Tare da holu, dadu holu, hub tare lobiyot gollung more 5 lakh tenga hono de ne, nei de, no de. Tare je tenga un mui lobatte chesta gorongor, tare hujoli gorongor. Ei je lobatte, tahole jen purus bakko dhoribe, bujile hodagan? Tare judi gom o, hoi ai judi je hono jon judi poriborton no o, ikke moribe de, akkolanti gor, tore mare felemi, hoine judi tare poriborton goribatte huo jai, tahole jen somprolap bakko noi, iye purus bakko noi, siyen sommok bakko obo. Ei senotte olode nirdusire dusi banana, tare hoide purus bakko. Te dusire nirdusi banana, tare hoide purus bakko, bujile? Te rag, ei senotte purus bakko tumi no hoye guri thei paronne chesta goro. Hoibe gela, sere tini ar sere sattu. Te manosik lub hoi tumi no thakko, hingse loi tumi no thakko, muo oggen loi tumi no thakko. Tahole ei doccho kusol kormo pale paronne tumi chesta goro, jibonor moddhe tumi santi peba. Mui lega pora no sigong, karon Marwari manjor pua noi. Ei, hodo sigon dagode mui. Tumi do pant pinno. Ei manjo, ei tara pant, mui pant-o pini no pang sigon dagode. Tumi do dekko tenni ani pinonne diang diang gurinei. Tenni ani pini pini jingani hadiyonge. Iyeni je hugiya hamranne. Goda hire dokken oi jiyegoi. Kuno hulo sai. Ei, sainne tenni ani pini pini riyonge, mui lega pora sigi no pang. Ami ubotte dong. Ei, Porongatuli. Ama mabu oi. Agedi do hoyong sunyo parapang o. Ama mabu gabur bura jeye, peyegoi, 1 ser sol, 1 ser sol pebo. Se solo poribotte podongo, henge uja mili, dede hogora bhat. Se hogora bhattun ele nago ugure ani no pare, hei no pare. Ei sainne hogora bhat ke he poranan baje dede ama mabu. Ije guri sainne dukke manjor pua mui. Senotte mui manjore dan do hoi no parong. Manjore hoti guribar moto mon manosik nei. Mui ago jonmo duk peyong, bottoman jibonot mui dukko peyong. Ei bottomane ekkine ekka ekka manje manodon, hiju hiju dedot ini hono desor hono unnoti guri parong ne, hono ekkena mongolan hani ani di parong ne, mui ekkene chesta gorongor. Ei nijosso hospital gurinei guri, ei Bharodot Chennai, Kolkata, Dillittun lami ejon brain tumor, cancer, hedan marat, ei clinic-eno chikitse guri guri oi aroggo oi jadon noi ekkena manuj. Sainne guri aroggo odon. Sainne guri ne etton. Te jogogno jogogno rog diabetes, jaundice, hepatitis B, sidu kine gom odon. Ei sanye gurinei clinic porjonto nijotto huli don. Senotte manjottun joto purua tenga lage, mottun tenga lagede bej. Ei, bej lagede tenga, mottun lagede. Mela tenga lagede. Sudorsone umille hotte, Bojela chairman Sudorsone, Bhante ekka map guri kor, tor hoide bak sao ekko. Ekko hola jora nei gonne se mamba hamene arai kor. Bak sao jagede otattun, mote sao je lokki lagbo. Ar desor moitte Bangladesh jodi dhoni oi di oi, toile ami Bangladesh bidire oi de, te ami itte goribo do. Onne no hodaga. Ei, tara jodi sugo oi di, amaro sugo goribo do. Ei je noyo, ajette aro. Tai kine jao, tai bohut hoda hoi dilung. Te ikkine olode tumi je suk, santi, nirapotta pebatte je tumi ecche je punyo ham goro, ecche je dukke manuj, jara je line-ot agon, je je line-ot age, se line-ot tumi ekkena gyanan tumi ekkena ferot gone tumi chesta goro. Karon alsuye manuchchore judi ami guru sura daitto di, te obossoi gum jeinei je ei gurugunore manje het hitte habe dibo. Ar je manuccho oi nahi bot sale jane, tare gari sala baje dile gari te accident goribo. Ar je manuccho ei ki gaj baj habi no pare, tare gaj baj haba baje dile te gaj bajor tole hudine guri te muri jebo goi. Iyen todrup somaj niti hamani gotto geleyo hare hondokke daitto diye jai, hare member banebo, hare chairman banebo, ei je dijek guri guri tumi jonoprotinidhi tumi banebade. Sei ekgemi, ohongkari, lubi, ei je je gorib dukke manuj, rasta ghato sorkari tenga jegun bangi han, tarare se jonoprotinidhi banana niyom noi. Karon ei je, je bujje unde bojje unnoti gora puribo. Ei senotte olode je jiyen dokko, jare je daitto dile sundor bhabe te pale paribo, ei sanye manuj guri tuli tuloi daitto dile hub dol oi jebogoi. Tai kine jao, tumi otit hoite bortomane ja suk santi nirapotta pebatte tumi punyo ham goror, ei punyor phole tomar ei dejor moddhe suk ok, dejor moddhe santi ok. Ecche jemon Bangalun, Bangalun oitte mor ontor hane, ontor hane, ontor hitte hane. Sadin deyot 31 lokko, sabarot jeinei je dekkong oide signboardot 31 lokko manuj morine mori Pakistanottun ei Bangladesh sadin oye. Hintu Bangalune sadinota buk guri no padon. BNP, Awami League haba habi maramari gotton, hono sadinota suk nei ar tararo. Je tare te jelot delloi, tare te jelot delloi, dukker bisoy tarayo sadinor tara buk guri no padon ikkine. Tarayo duk padon ikkine Bangalune. E tara itte mor ontor hane, bujile hodagan. E tararo suk ok, tomaro suk ok, te ei bobissodedi Ponchojil pale pare para, ja tumi punyo golle, ei punyo jibonor moddhe Ponchojil pale pare para, ei manob dhormo rokka guri pare para, ei dejchenot santi sringhola briddhi guri pare para, ar hitte unnoti guri pare para, tomattun gyan ok. Sei gyan oinei yogale tumi jodai labe tumi santusti oba, te jodai labe santusti, lub jekke tyag guribi, jodai labe santusti oba. Ei sebabe guri unnoti oinei oi, te tumi yogale jekke tumi manob dhormo rokka guri paribe, moronor pore tomar manob hule gele sreshto manob, dirgho ayu, nirogi, doyalu, sanye tumi ebagoi. Debo hule gele upojukto debo debi eba, poroborti bek punyogani egottor oinei tomar pap, opujol, norok jontrona, predo hul, tijjok hul bekkani dongso oi jebogoi. Dongso oineyo tumi mukto oi no paribe. Aro tumi sotguru asroy loinei loi, kayik, bachonik, manosik songjom, aillegi oineyo te tumi aro somodo bidorshon bhabona guri porogga utpotti obo, e poroggayo utpotti obo, e jekke tumi trishna hoy guribe, sekke punyoyo dongso. Pabottuno mukto, punyottuno mukto, orohot, sreddhune tumi mukto oi jei paribe. Te ikkine otit hoite bortomane je punyo goror, ei punyo loi jadi, jadi, jadi gurinei hub olpo somoyot ei dejot suk piri ejok, santi piri ejok, ar tomar jonmo jonmantore tomar ei anye gurinei haba habi maramari gorede onajjo jadot jahate jonmo no lo, jonmo no loinei no loi, sommok dristi jadot, gyani hule, dhoni hule jonmo loinei, ma bap dharmik, raja dharmik, sanye jagat jonmo loinei loi, hub manobor suk, debo hule gele debor suk, santi gurinei, poroborti bek punyogani egottor oi, te tomar sari ajjo sotto gyan utpotti oinei, trishna hoinei tumi jahate nirban rajjot jei paro, e boran dinedi hodagan ecche doge thum guri dilung, patru, patru.